Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evinin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Zaman hayır olsun sizä, boba Georgiy, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi dä yazılın büün dä taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa herbir insan için, herbir can için. Zaman hayır olsun. Saygılı siiredicilär hem dä saygılı boba Georgiy, büünkü kolvermemizdä laf gidecek gelecää pazar günün, ceviz ayın 7-sinin Ayozlu Evangeliyası için Matveydan, 21-ci glava, 33-cü sıradan 44-cü sıraya kadar, angısında sölenilär bir kötü baacı için, angısında bizim Kurtarıcımız İisus Hristos söleer, ani Allah verdi baaları İzrail halkına. Onnarsa öldürdülär yollandırılmış onnara çırakları, nedän sora baacının oolunu da öldürdülär. Boba Georgiy, yakışarsa da büün taa derindän annadasınız ya da okuyasınız Ayozlu Evangeliya için Matveydan, 21-ci glava, 33-cü sıradan 44-cü sıraya kadar, angısı okunacek, taa bir sıra söleyecäm, önümüzdä pazar günündä, ceviz ayın 7-sindä. Sabi söledi bir pildayı. Vardı bir ev çorbacısı, angısı koydu bir baa. Dolaydı aullan onu, ortada kazdı er üzüm taşın tääskası için. İvdi bir bekçi kulesi. Sora baayı verip baacılara, gitti başka memleketä. Açan geldi üzüm vakıdı, yolladı kendi çıraklarını baacılara, ki alsınnar berekedi. Baacılar tuttular onun çıraklarını, birisini düüdülär, ikincisini öldürdülär, taa başkasını da taşladılar. Sora çorbacı yolladı başka çırakları, taa çokluk, ne kadar ilkindi. Baacılar onnarlan da yaptılar hep ölä, nicä ilkinnärlän. Sonda yolladı onnara kendi oolunu da, da dedi: "Oolumu kabledärsälär ikramlan." Ama baacılar, açan gördülär oolunu, dedilär biri-birinä: "Tä çorbacının oolu, haydi öldürelim onu, da baa bizä kalacek." Tuttular onu, çıkardılar baadan bir tarafa da öldürdülär. Şindi açan gelecek baayın çorbacısı, ne yapacek bu baacıların? Onnar cuvap ettilär: "Bu hayırsızları zeetleyip öldürecek, baayı başka baacılara verecek, angıları vakıdında ona berekedi vereceklär." İisus dedi onnara: "Ne okumadınız mı ayoz yazıda? Taş, ani ustalar sıbıttı, sonda etişti köşä taşı olsun. Bu Sabidän hem pek şaşmalık iş bizim için. Onuştan deerim sizä, ani Allahın Padişahlıı sizdän alınacek, da başka milletä başlanacek, ani vakıdında meyvasını verecek. Kim düşecek bu taşa üstünä, ezilecek, ama kimin üstünä taş düşecek, onu tuz-buz yapacek." Saa olun, boba Georgiy, ani bütündän okudunuz bu Ayozlu Evangeliyayı Matveydan. Söleyecäm, ani pek meraklı, pek derin maanalı bu Evangeliya. Ama söleseniz, nicä dooru annamaa bu Ayozlu Evangeliyayı Matveydan, 21-ci glava, 33-cü sıradan 44-cü sıraya kadar, angısı okunacek sizinnän papazlarlan gelän pazar günündä, ceviz ayın 7-sindä, hepsi ortodoks kliselerindä. Biz göreriz Evangeliedän, nicä bizim Sabimiz İisus Hristos çok kerä sölärdi pildaylan. O bir islää bir iş, angısı bizä açêr derindän çok işlär, Allahın doorunu. Da biz sıpalêêrız bir iş, ani kaldıkkan az vakıt bizim Sabimizä bu dünnedä yaşamaa, onun pildayı taa keskin olêr. Taa sertçä ola bilä. Te bu pilda, angısını biz okuduk, kötülü baacılar için. O sölendi, kaldıynan İisusa birkaç gün yaşamaa. O sölendi karnı aftada, nicä biz söleeriz bizim aramızda. Страстная седмица sölendi. Da o söledi bu pildada pek çok dooru laflar, angısı güç getirdi popazlara, fariseylerä, zakonniklerä. Bu sölendi te onnara, kim güdärdi halkı. Sabimizi bizim sarardı hertürlü sesleyicilär. Popazlar da, fariseylär, zakonniklär da, te bu pilda onnara sölendi. Ani onnar işitsinnär, ani onnar için burada laf gider. Ani onnar dooru gütmeerlär insanı. Ölä baktık, ani te bu pildaya, naşey orada açılêr bizä, naşey bizä Allah isteer sölemää. Allah bizä söleer, ani varmış bir çorbacı, angısı almış bir toprak, neredä o koymuş baa. Da kaplamış o baayı aullan, neredä o içindä ona koymuş bir tääska, koymuş bir başnä, büük başnä, ani neredä dursun bekçi. Bekçi dursun orada, baksın baayı. Ama kendi baayı vermiş başkasına. Angısı başka baacılar, angısı vakıdında ona verecek meyvayı. Kendisi dä gitmiş başka erä. Kimäsä bu görünecek, ne sölä adam hepsini yapmış da gitmiş. Lääzım uje tanımaa. İleriki vakıtta ölä vardı, ölä bir adet. Adet. Ani büük adamlar, angısı vardı çok varlı, ona alardı toprak, yapardı da gidärdi, da ona, onun te varlıı işlärdi başkası. Deyip ölä ala-ala te örnekleri, angısı insan pek annardı o vakıtta. Da biz burada naşey göreriz, ani te baacılar ölä pek beenmişlär bu baayı, ani sanmışlar onnarın baayı. Da vakıt geldikän vermää te o meyvaları te çorbacıya, başlarkän çorbacı başlêêr onnara, yollêêr onnara kendi çıraklarını, ani alsınnar deyni, ne lääzım ona, onun payı. No biz göreriz, ani bu baacılar, ona kötü baacılarmışlar. Ona istämemişlär paylaşmaa çorbacıylan, ne onun payını vermää. Da çekerlär düümää, birini öldürmää onun çıraklarını. No bak, ne yapêr çorbacı. O gitmää deyni onnarın yapmaa, dava kesmää. O yollêêr onnara taa büük çırakları. Ani görsün, ani bän büük adam, ani diil benimnän yapmaa. То есть savaşta iiliklän yapmaa, iiliklän. Gitmää bölä, ani bekim utancıklar bendän, bekim taa, bekim bän yolladım küçükleri, bekim onnar saymadılar, bekim lääzım taa büük getirmää onnara çırakları. No, nicä yazêr bizä kiyatta, onnarın da ilkilän yaptı ölä. Da uje bitkidä, bitkidä bizim çorbacı yollêêr onnara kendi oolunu, deyeräk, ani bekim utancıklar benim çocuumdan, zerä benim oolum, benim evladım, angısına kalacek bu baalar. No biz göreriz, ani burada bu baacılar ona, görüp bu çocuu, kendi biri-birinnän lafederlär, ani te biz göreriz bu evladı, bu onun oolunu. Ha, öldürelim onu da, te ne, baa onun kalacek bizä. То есть biz burada göreriz, nicä insan isteer kendinä bırakmaa diil законный iş. Da o, bu beterä o yapacek çok, çok kötü yapacek. Yapacek o kadar, ani öldürecek insanın canını, öldürecek insanı, ani kabletmää deyni, te naşey o isteer. Bu sölecez, baba Georgiy, tamahlık. Bu pek tamahlık, neçinki insan savaşêr kendinä da görmeer, ani bu başkasın, çorbacın. No insan o kadar çetin ürekli, o kadar isteer te onu te kaplamaa, ani kayıl uje yapmaa o kadar büük fenalık, ani bunu kabletmää. Yok onda surat, yok onda ürek, onda yok onda islää, saa yok onda bişeycik. Zerä bu uura gelmää deyni, lääzım olmaa çürük adam. O kadar kişi öldürmää, o kadar çırak, sän soram, sanki kısmetli mi olacan? Ona onu düşünmeerlär. O te şindi kısmet olacek, te şindi kısmet. O te o kısmeti bakêr. O bakmêêr o, ani gelecek kısmet, o savaşêr şindi te bu fenalıın kazanmaa kısmeti. Onda başka türlü görünmää bu dünneyä. O bakmêêr, nicä sän bakêrsın saa taraftan, o bakêr kendi tarafından. Şindi alacek da şindi kısmetli olacek, te baaylım. Neçinki nedir senin Diil lääzım diimää. Diil lääzım diimää. Büünkü günnerdä ölä. Sän koymadın, sän ekmedin, diil lääzım almaa. Demää, o bir kimseyin, dooru mu? Sizinnän bän kayılım, no insan bunu hepsi kabletmeer, te bu, ne Allah bizä kurdu. No, te var hertürlü insan, var angısı seslää, savaşa götürmää kendi yaşamak için uz, gözäl. Nicä Allah yazdı bizä, nicä bizä Allah gösterdi. A var kimsey yaşêêr kendi başına. Allah üüreder bölä. No üüreder, ondan sora acılı üüreder, acılı. Te o hepsi, ona hepsi geeri döneerlär. Prorokların tekstlerindä Allahın cümnesi sayılardılar baacılar, angıları lääzımdılar getirsinnär Allaha bereket. Çünkü onnar Allahın varlıını aldılar da sayardılar nicä kendilerini. Da. Al başkasının da sän say onun nicä senin. Burada bu pilda pek derin. Burada Allah savaşêr göstermää diil ne kadar буквально, ne kadar аллегорично. Burada var çok смысл, burada var niyet. Da lääzım annamaa, kimä bunu söleer Allah. Bunu söleer, kim durardı baş çorbacı evreyin halkında. Popazlar durardı, zakonniklär durardı, fariseylär. Onnar onu seslärdilär. Da bakın, neyä geler bu laf. Allah bir takım bu pilda cuvap eder. Sorar soruş, kim sesleyenlerä. Nicä siz düşünersiniz, ne yapacek çorbacı? Geldi kana beeri, te bu baacıların, angısı bölä yaptı onun oolunnan. Da buna söleerlär, öldürecek onnarı ölümnän. Ona annamadan, a onnar çılaydıylar. Ona kendi kendinä yaptı приговор. То есть Allah onnara söleer, уже annayın, bu ona annamaylan. Ama bu sanêrlar pildacık. Ama burada gider приговор. Ona kendi kendinä deer приговор. Gelecek çorbacı, то есть Allah gelecek, da sizi öldürecek, sizin lafınıza görä. Siz kendiniz söleersiniz, ani kötü baacıları o verecek ölümä. Ama baayı verecek başka baacılara, angısı vakıdında getirecek ona meva. То есть, bakınca, ona annamadan, kendi kendinä yaptı bir dava kesti kendinä. Да, ölä. Ama son bitkidä onu annadılar. Zerä Hristos başardı lafını. Deer, siz naşı kiyata okumadınız mı, ani te o taşı, angısı koyuldu baş erinä, onu düzücülär onu kullanmadı, onu çıkardılar. Ama o taş hem büük taştı. O koyulêr evin köşesindä. Притчи, doğru, bän sana bir durgunca. Просто, ani, ona o zaman annadılar, ani ne bu laf gider. Bu pilda ne geler. Sanêrım, ani taa derindän lääzım olacek açıklamaa bu bölümü. Neçinki dünnä, angısında biz yaşêêrız, bizdä lääzım unutmaa, ani o Allahın, da biz onda sade yaşêêrız bir parça vakıt. Deyecez, biz bu toprakta musaafiriz. Te bu pilda bizä pek açêr, te bu sizin lafınızı. Bak, nicä burada Allah bizä gösterer. Baa, o bir halk. Alacez te iudeyanın halkı alacez. Neredä Allah onu büüttü, kapladı onu aullan, koydu ortasına, koydu tyaska ortasına, koydu başni. Bunnar hepsi simvol. Baa, o insannık, o halk. A aul, angısını Allah dolaydı, o nesä zakon, konu. Kanon. Angısını Allah verdi bu devredä. Ani ona kullansınnar da kendi günahtan ayırsınnar. Nicä aul ayırêr, kanon ayırêr günahtan insanı. Ama Allah koydu bir tyaska, tyaska naşo, kilsä. Ya da kuvet erleri. Tyaskada gider kuvet. Orada açılêr, şarap akêr orada, şarap akêr. Da burada gösterer kilsä, Иерусалимский kilsä. Neredä Allah kendinä yaptı bir ev, insanın yardımınnan, neredä o kabledärdi жертва kendinä. Kurban. Kurban, da, kurban getirärdi kendinä. Orada insannık getirärdi kendi mevasını, to şarapana, to ne isteer, tyaskaya. Da hepsi gözäldi, no baacılar poz çıktılar. Baacılar o kim? O kim te koydular baş etmää te bu виноград baaya. O вожди, o çorbacılar koydu. Da ona Allaha izmet etmää deyni, hem dä insana, ona kendinä izmet edärdi. Kendinä. Da o şey Allah yollardı te bu prorokları, ani getirsin aklınıza, kimä siz izmet edersiniz, kimä lääzım siz lääzım getiresiz mevaları, da ona kendinä kabul edärdilär. Diil ani insana getirmää, Allaha getirmää, te insanın dooruluunu, ama kendinä alardılar. Da o şekiltä Allah onnara söledi bu pildayı. No öbür taraftan bölä, no ölä bakacaksan taa derindän, bu pilda hepsimizä deyni. Hepimiz biz baacıyız. Bizdä hepimizä Allah baaşladı baa. O bizim yaşamamız. Herbir insanda var kendi yaşaması, o baa. Biz kendi baacıyız kendi yaşamamıza. Biz lääzım onu kullanalım, koruyalım. Da vakıdında lääzım te o bizim mevamızı verelim Allaha. Var her türlü insan, var kötü insan, var islää insan. Te ölä dä baacı da. Te biz islää baacı i poz baacıyız. O, nicä biz kendimizi kullanêrız, nicä biz kendimizi götüreriz, nicä biz meva Allaha götüreriz, biz olacez islää baacı. Eer sän kendini götürersin prost, yaşaman diil islää, sän baacı, poz baacıysın, sän meva Allaha getirmeersin. Ama Allah doorudan açıklamêêr bu Evangeliyada, ani bu ilişer insannara, görersiniz, Allahın lafı, bu kadar derin. Allahın lafı neçin pilda? Pilda o bir taş, angısında var çok taraf. To onda bu pilda yakışır annamaa her türlü. Yakışır annamaa, nicä var yazı, буквально, var annamaa аллегорично, başka türlü. Da bu Allahın lafı neçin bitmeer lafı, onun lafı her türlü açılêr. Eer olardı же определение, bir смысл, o laf bitecek çoktan. Zerä biz insan ölä, insan bozêr lafları, islää lafları. Te al, te sevda, gözällik, o laflar уже bitirer kendi kuvedini. Onnar yok kuvet. Zerä insan onnarı arcêêr, diil dooru erä. А вот Allahın lafı, ani arcanmasın boşuna, o onu sakladı bir pilda içinä. O her türlü açılêr. Da o işä Allahın lafı bitmeer nikada. Onun lafı постоянно, onun lafı her kerä olacek актуальный. Zerä onun yakışêr lafını açmaa her türlü. İlerki vakıtlarda bölä, şindiki bölä, no o hep bir смысл götürer bizä. Ani nicä lääzım kurtulmaa, nicä lääzım kendinä gelmää. Dediniz, ani bu pilda var nicä annamaa her türlü. Burada taa derindän annamaa. Taa derindän da isteerim sölemää, ani bu söleer onu, ani Evangeliya, Bibliya bir, ama inan var bindän zeedä, da herbir insan annêêr onu bezbelli kendicesinä, ölä mi? O işä var kilisä, o işä var bizim te толкователи, angısı bizä gösterer, 2000 yıl уже geçti, nicä lääzım onnarı annamaa. Ani net bir. Da, net bir, da, net bir, no onu, o açılêr başka-başka vakıtta başka türlü. Te şindiki gündä biz göreriz, ani baa o еврейский народ. Şindi baa oldu hepsi hristianlar. Bizä, nicä Allah deer, alacek onnardan te o baayı, verecek başka baacılara, angısı vakıdında getirecek ona meva. Te bizä Allah baaşladı baa. Bizim kilisemizi, bizim te hristiannıımızı. O biz lääzım yaşayalım ölä, ani lääzım vakıdında Allaha getirmää onun mevasını. Biz Allaha çok lääzım yapalım. O bizä baaşladı çok işlär, baaşış. Biz ona çok lääzım verelim ona. Bizim yaşamamız, biz birimiz bişey kazanmadık, ani bu dünneyä gelmää deyni. Bişey kimsey yapmadı, ani duumaa deyni bu dünnedä. Biz hepimiz lääzım Allaha verelim bütün yaşamamızı ona nasıl, bütün yaşamamızı meva. Zerä o bizä çok işlär verdi o. Biz ona borçluyuz. Biz Allahtan bekleyelim bizden te öte. Biz baacıyız, lääzım işleyelim da Allaha getirelim meva. Programanın çeketmesindä, baba Georgiy, siz sölediniz, ani ne kadar kısalardı Allahın İisuslan günneri, o kadar taa sert pildalar. Sanki neçin, söleseniz? Zerä gelärdi onun vakıdı stavroza gerilmää. Te bu pilda, bu pilda açtı taa pek üfkelenildi popazların. Zerä bu pilda annadılar bitkidä. Kimä bu pilda sölündü? Bu sölündü te onnara, angısı kötü baacılar. O te angısı lääzım da izmet etsin insana, hem dä Allaha. Tu popazlar, fariseylär, zakonniklär, angısını götürärdi insanı. No ona oldu kötü baacı. Burada daje Allah açêr, ani o, onun oolunu öldüreceklär. Ölä dä oldu. Te birkaç gündän sora onun oolunu gerdilär stavrozda. Ona pek annadılar, ne şey bu laf geler. Bileriz, nicä yazılı kiyatlardan, nicä Allah söleer, olacek çok çaarılmış, ama az ayırılmış. Ölä dä var. Çok var baacı, ama var, pek az var saa baacı. Zerä insan pek sanêr, ani onun yaşaması. Te bän yaşamam, bän yapacam, ne isteerim. Te çok baacılar. Benim baayım. Ama ondan te o baayı ona Allah baaşladı. Te yaşamak da ölä. Bizä bu yaşamak diil bizim. Bizä onu baaşladılar. Da bizdän bekleerlär vakıdında getirmää meva. Kim baaşladı bizä te o baayı? No insan deer, нет, yok çorbacı, bän kendim çorbacıyım. Da te o gibi te o çorbacılarca, baacılarca savaşêr kendinä işlemää. Da sora bitkidä ona Allah söleer. Ani te o taşı, angısını sän ayırdın bir tarafa, o taş hem büük taştı. Onda durar da senin yaşaman. Ona sän ezilecän, düşärsin sän üstünä. İli bu senin üstünä düşecek, angısı bozacek seni polnostyu. Ne söz taşın burada söleer, ne söz taş düşecek? Eski baalantıda, hem dä eni baalantıda, neredä laf gider taş, orada gider nası kaavi içi. Taş kendisi kaavi. Çetin. Çetin kaavi, da. O burada sölener, ani Hristos gelecek. Hristos o taş. Angısı bir temel gibi, angısının üstündä yakışa yapmaa çöküşlär. Te o te taşı bizä Allah verdi, lääm onu işlemää o taşı. O taşı lääm koymaa hem ilk başa. Da ondan çeketmää yaşamını yapmaa. Te o taşı aldık, ani bizim yaşamak gitmeer uz. Ama taş Hristos. Eer dä bizim yaşamakta olsa Hristos taa baştan, nicä lääzım, nicä bir temel, bizim yaşamak gidecek dooru. Taş lääm olsun, ani temel. Da, Hristos burada taş. Te evreylär onu kabletmedilär, onu keerdilär, o taşı sıbıttılar. Da o taş diil läämdi onnara, no o hem büüktü, angısı ona beklärdi. Da o taşı, Allah deer, o taşa siz irişeceniz. Bän dedim burada, ani gelmedim mi prosto tak, bän geldim burayı kurtarmaa. Kimä o taş düşecek, onnar ezecek. Kim ona düşecek, o ezilecek. Ama kimä o taş düşecek, onnar kıracek polnostyu, kıracek onnar. Ezecek. Ezecek onnar, da. Da var ölä dä, te, Hristos o bir liçnost, angısına insan iriştikän, ilibä kurtulêr, ilibä kaybeler. Yakışmêêr geçmää da onu duymamaa, Hristosu. Hristosu gördükän, ilibä onu sän kabledersin, nicä kendin kurtarıcısın, nicä senin kurtarıcı. İlibä sän onu yanından geçersin da sän yaşaman senin kalêr boş, temelsiz. Lääm te bu yaşamakta lääm ayırmaa temeli. Da saamı islää temel o Hristos. Ne kadar çok insan bilecek, o kadar çok ondan istenilecek. Da, saka, dooru söleersin. Bu da pek derin bir mana. No, diil lääm korkmaa, ani bän üürenmeyecäm da bana sora sorulacek. Bu da diil dooru. Lääm üürenmää, da annamaa, taa dolu yaşamaa. Zerä biz yaşarkan lääm üürenelim. Çok işlär dä taa yaşamak taa dolu olacek, taa faydalı olacek. Da bizä taa çok işlär görünecek, da taa olacek kolay yaşamaa. Da siz sanmayın, ani kim te bilmeyecek, da o az düülmeyecek. O da düülecek. Yazıda ölä ki, ani kim bilärdi, yapmadı, o da düülecek. No, tabii düülecek. Ama kim bilmärdi, genä yapmadı, o düülecek. Çünkü Allah da bakêr, nicä herbir insan kendisini kullanêr bu toprakta, o şey, yaşamakta. O şey da Allah verdi bizä zakon, o bizä verdi täskı, o bizä verdi başni, o bizä verdi çok işlär. Sade kullan, yap. No bizdä insan te istämeer annamaa da. Büünkü gündä te bän görerim, nicä işleerim burada, insan istämeer üürenmää bu işleri. Sanki neçin? Neçin ki onun başında başka işlär. O bakêr, nicä te burada, te toprakta, te baacı gibi lääm kendinä tamıkınmaa. Da onnar, ani bu yaşamak diil sa bu kadar, ne kadar bän te düşünerim bu toprakta. Bu yaşamak bitmeer benim te bu topraktan. Bän yaşamam öldükän sora taa uzanêr diveçä. Peki, sanêrlar hiç ölmeyeceklär? O da var, o da var, no bu kim bölä sanêr, o diil akıllı adam. Zerä mezarlık var, hergün kişi öler. Bän dä hep bir adam. Sän sanmêêrsın, ani bän ölmeyecäm. O prosta sanêr, ani o başka türlü. Biz hepimiz bir türlüyüz. Gelmiş. Hep bir mam-bobadan duumayız. Hep bir türlü iyeriz, hep bir türlü giineriz, hep bir türlü gezeriz, soluyêrız, hep bir türlü hastalıklan hastalanêrız. Da bän başka türlü olacam. O bir türlü hepsini yapacek ölüm. Gelmişin mi bu topraa, sän dä lääzım olacek, geçeceksin dä bu topraktan. Ayaz Bobalı yazêr ölä, eercä insan, adam tutarsa aklında, ani o ölecek, o kurtulacek çok günahtan. Eercä biz tutarsak aklımızda, bän ölecäm, bän korunacam. Ani bän bilecäm, ani bunun var bir bitkisi. A insan, kada açan yaşêêr kendi başına, ani onda yok çorbacı yukarda, o aldanêr bu yaşamakta, aldanêr. Bu yaşamak aldangaç, pek aldangaç. Sade akıllı adam hem dä baktıkan bu yaşamaya, gördükän onu, nicä o kurulmuş, nicä o gider, nicä şindiki insan yaşadı. O görer, ani bän burada gelmeyim, bän burada musafirim. Bän burada yakışmêêr kalayım. Da o lääm annasın, ani bu yaşamak kısacak, da lääm savaşmaa, ne kadar bizä Allah verdi, götürmää mevacı. Alizdän doorudan sözünüz, çünkü var insannar, angılarınnan lafettim 96 yaşında da, da açan sorêrsın onnara, duydunuz mu, nasıl bu yıllar geçtilär? Deerlär, geçmedilär. Onnar uçtular. Ani o kadar kısa görüner bu zaman. Ama hep okadar sän lääm gidäsin Allahın önünä, lääzım gidäsin Allahın önünä, cuvap edäsin kendi işlerin için, angılarını sän yaptın bu toprakta. Ne yaptın, onu göreceksin. Da o erdä Allah erleştirecek bizi. Da. Diil lääm şakacık götürmää bu yaşamayı. Bu yaşamakta herbir gün, o bizä paalı gün. Da bizä Allah onu verer bir neetlän, ani biz nasıl yapalım. Ani gösterelim, ani biz islää çıraklarız, ani biz islää baacılarız, ani biz islää insannar, angısı biz kullanacez onu, te o vergiyi, ne bizä Allah verdi. Te bölä podhodlan, te bölä istemäklän insan başka türlü yaşayacek ta. Allah verecek ona hepsini, ne isteer. Baayı da verecek, üzümü dä verecek. Sade ol islää çırak. Allah bırakmayacek kendi işlerini bereketsiz. Da korkmayaceklar geçinmää bu toprakta. Yok doveriye. Bizä büünkü gündä yok inan. Bizim insan pek sıkıldı içindä. İstämeer açmaa üreeni. Zerä korkêr, ani hepsi aldadaceklar onu. Kendisi aldadêr, hem dä aldadêr. Ama kendindän çeket. Kendin inan, kendin savaş alemä yapmaa iilik. Ozaman yaşamak da diişilir. Beklämä bütün dünnä diişsin. Kendin diişil. İisus Hristos bitirer bu käämil pildeyi şaşmaklan. O söleer, genä isteerim tekrarlamaa. Sanki siz okumadınız mı, ani taş, angısı düzücülärlän kullanılmadı, lääzımdı koyulsun köşenin temelinä. Neçinki o Allahtandır. Te bän söledim, ani İisus Hristos burada lafetti kendisi. O kendisi taş. Eer biz onu kabledärsek, yaparsak onu temel bizim yaşamamızda, bizim yaşamak olacek kaavi yaşamak. Eer biz alarsak da biz onu sıbıdarsak bir tarafa, bizim yaşamamız olacek kırık, olacek buruk. Neçinki yok to temel, angısında biz yakışêr durmaa. Hristos bizi kaldırêr, Hristos bizä yardım eder, Hristos bizi kuvetleer. Onsuz biz yoksuk. Lääm onu tamannamaa, lääm onu ilkin onu kabletmää. Boba Georgiy, hem dä programanın sonunda yakışarsa da, söleersiniz, önümüzdä aftaya düşerlär mi ne soysa yortular, çünkü bileriz, ani Din ruhu programası çıkêr sade bir sıra aftada, cumertesi günü originalı, pazertesi günü tekrarlanêr, yakışarsa da. Söleersiniz, bizim hepsi yaşayannar bilsinnär deyni. Öndeki aftamız önümüzdä bizdä olacek, düşer bir yortu. Sentäbrinin 11-indä bizdä yortu, neredä biz aklımıza getireriz, nicä İoan prorokun kafasını kesmişlär. O bizdä yortu sayılêr, no yortuda biz alışık dinnenmää, sevinmää, ama ne oldu te bu gündä, onun kafasını kestilär. Bizdä bu gün sayılêr bir traurnıy den, bir güç gün, karannık gün, neredä biz aklımıza getireriz, nicä büük prorokun dooruca kestilär kafasını. Da biz lääm onu sayalım bu günü, lääm onun yaşamasını aklımıza getirelim. Ne o bizä yaptı, ne o bizä söledi, da savaşmaa onun te laflarını tamannamaa bu yaşamakta. Neyä üretti, hem dä kendi canını, hem dä kendi saalıını verdi din için. Saa olun, Boba Georgiy, ani buldunuz bir vakıt da yazdık taa bir lääzımnı, faydalı hem dä önemni programa. Herbir insan için, herbir can için. Şükür ederim sizä, ani siz herzaman üredersiniz, çaarêrsınız insannarı kliseyä. Kaç yaşında da olmasınnar, hiçbir zaman da ani diil geç, çünkü lääzım düşünmää, ani biz geldik bu topraa, lääzım olacek geçinmää dä. Lääzım düşünmää ölümsüz yaşamak için. İ da, saa olsun, ani çaardınız, geldiniz, saa olsun. Saygılı siircilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, bizim Din ruhu programamız yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteça adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi Boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.